ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃ ᓱᕈᓰᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᖏᓐᓄᑦ. ᐅᖃᖅᑎᐅᓈᖅᑐᖓ ᐅᓗᐊᑲᓪᓚᒃ. ᕼᐋᒃ, ᐅᕙᖓᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᖅᑎᐅᓈᕐᒥᔪᖓ ᑐᓗ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᑕᑯᓐᓈᓈᖅᑐᒍᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒃᑯᑦ ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᑎᑦᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᖃᓗᓐᓂ. ᑕᑯᔅᓴᐅᑦ ᑕᑯᓐᓈᑦᑎᐊᕐᓈᖅᑯᓯ. ᕼᐋᒃ. ᑕᑯᒋᓇᐃ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖅᑐᑦ. ᐊᑕᐅᓯᒃᑲᓐᓂᖃᕋᑦᑕ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᒪᑕᐃᑦ ᐃᙱᑦᑕᑦᑕᐃᓚᒋᖅᑲᐅᔭᕋᓛᖓᓐᓂ ᐸᓂᒐ ᐃᙱᖓ. ᑕᑯᒋᓇᐃ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᓯᓚᖓ. ᖃᓐᓂᖅᑐᖅ. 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 This child, my ᑐᓴᕋᔅᓴᖅ ᖃᑦᑎᕆᔨᒃᑯᓐᓂᒃ ᐃᖃᓗᓐᓂ. ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ ᑐᙵᓱᒍ ᐅᕙᖓ ᐃᔨᑦᓯᐊᕐᓂᒥᐅᑦ, ᐅᖃᐅᔾᔪᒍᒪᕙᔅᓯ ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑦ. ᐅᓇ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᓲᖅ ᓄᖅᑲᕆᑦ, ᐸᓪᓗᑎᑦ, ᐊᒻᒪ ᑲᐃᕙᑦᑕᖅᑯᑎᑦ. ᓄᖅᑲᑦᑕᖅᑯᑎᑦ, ᐸᓪᓗᑕᖅᑯᑎᑦ, ᑲᐃᕙᑦᑕᖅᑯᑎᑦ, ᖃᒥᑦᓯᕋᓱᐊᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐃᑯᒪᔪᖅ ᐊᓐᓄᕌᖓᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑐᑭᓯᕋᑖᖅᑭᓯᐅᒃ? ᐊᓐᓄᕌᑎᑦ ᐃᑯᐊᓪᓚᑲᓪᓚᓐᓂᖅᑲᑕ ᑕᐃᒫᒃ ᐱᒋᐊᖃᕋᔭᖅᑯᑎᑦ. ᐹᒻᒪᓪᓗᑎᑦ, ᐊᔅᓴᓪᓗᑎᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᑯᐊᓚᔪᖅ ᖃᒥᒐᓱᓪᓗᒍ. This first song is called Nalligigakku, and it reached number 1 with the Indigenous Music Countdown. This is Nalligigakku. Tasiuniaqpara naligigaku, ikayunglugu anirigaku, qaumangitu silaqtarigaku. Tasiuniaqpara. Ayanikepe, enope, e, e, aibu. Utiani pinipi, utiani tuipaya, tanibu. ᐊᐃ, ᖑᒐᕈᖕᓂᒃ ᐊ, ᖑᒐᒪ ᒥᑭᔪᖅ ᐊ, ᖑᒐᒪ ᐊᔭ, ᐊᔭ, ᐊᔭ. ᐊᑐᕐᓇᓄᑦ ᐃᑎᕈᒪ ᒥᑭᔪᖅ ᐊ, ᖑᒐᒪ ᐊᔭ, ᐊᔭ, ᐊᔭ. ᐊᑕᖅᑕᕆᑦᑐᖅ ᐅᔾᔭᓂᖅᐸᖓ, ᑭᒍᕙᕈᒪ ᐃᕿᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᔭ, ᐊᔭ, ᐊᔭ. ᐃᕿᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᔭ, ᐊᔭ, ᐊᔭ. ᖃᖓ, ᖃᖓ, ᖃᖓ ᕼᐃᔭ. ᖃᖓ, ᖃᖓ ᕼᐃᔭ. ᖃᖓ, ᖃᖓ, ᖃᖓ ᕼᐃᔭ. ᖃᖓ ᕼᐃᔭ, ᕼᐃᔭ. ᕼᐃ, ᕼᐃ, ᕼᐃᔭ. ᐊᑏ ᖃᐃᒋᑦ. ᓕ. ᓗ. ᓚ. ᓕ, ᓗ, ᓚ. ᓕ, ᓗ, ᓚ. ᐊᑏ ᒪᓕᒋᑦᓯ, ᓕ. ᐃᕝᕕᑦᑕᐅᖅ, ᓗ. ᖃᐃᖓᓕᕆᓚ, ᑐᐊᕕ. ᑭᒃ. ᓕ, ᓗ, ᓚ. ᑕᑯᒋᓇᐃ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖅᑐᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓕ ᑕᒫᓃᒍᓐᓇᕋᒪ. ᐃᙱᖅᑎᓪᓗᖓ ᐅᓐᓄᒃ ᑯᑭᑦᑕᐹᕈᑎᒻᒪ, ᖃᓄᖅ, ᐊᑦᑐᓈᖓᓂ ᑭᑦᑐᕆᓚᐅᕋᒪ ᑕᐃᒪᐃᒍᑦᑕᐅᕋᒻᒥᒐᒪ ᑖᓐᓇᐅᕙᓪᓚᐃᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᒥᓱᐊᓗᓐᓂ ᐱᕈᖅᐸᓪᓛᓪᓗᖓ ᑐᓴᕐᓂᕆᔭᖃᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔪᖓ, ᐊᑕᐅᓯᑐᐊᕐᒥ ᓂᕈᐊᕋᓱᒋᐊᖓ ᓇᓗᓇᖅᑐᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒪᖃᐃ Charlie Adams ᐱᕈᖅᐸᓪᓛᓪᓗᖓ ᑐᓴᕐᓂᕆᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔭᕋ ᐊᒻᒪ ᑎᑎᕋᐅᓯᖓ ᐃᙱᐅᓯᖏᓐᓂ ᐱᐅᒋᓪᓗᒍ ᑕᐃᒪᐅᒐᔭᖅᑐᖃᐃ. ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓯᒪᕐᒥᔪᒍᑦ ᐱᕈᖅᐸᓪᓛᓪᓗᖓ ᑐᓵᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔭᒃᑲ ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓄᑦ ᐃᙱᖅᑕᐅᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔪᑦ, like, Charlie Adams, ᐅᕙᒍᑦ band, ᑖᒃᑯᓄᖓᕈᓘᔭᖅ. ᕿᓪᓕᖅᑐᒥ ᓴᖅᑮᒍᒫᖅᓯᒪᔪᒍᑦ, ᒫᓐᓇᐅᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓴᖅᑮᒍᒫᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᑕᐃᒪ ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᖃᑦᑕᓕᖅᑐᖓ ᐅᕙᖓ ᐃᓱᒪᖓᓂ ᐃᙱᐅᓯᖏᓐᓂ. ᑎᑎᕋᙳᐊᖏᓐᓇᖅᐸᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᕋᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᑎᑎᕋᑦᑕᐅᑎᒋᖃᑦᑕᕐᓇᒋᑦ ᐸᐃᑉᐹᒧᑦ. So, like, ᐃᙱᐅᓯᓕᐅᕆᐅᖅᓴᐸᓪᓕᐊᔪᓄᑦ ᐃᕝᕕᑦ ᐃᓱᒪᖓᓂ ᐃᙱᐅᓯᑖᖅᑑᔮᕈᕕᑦ ᑎᑎᕋᑦᑕᐅᑎᒋᖃᑦᑕᕐᓗᒋᑦ ᖃᐃ, ᑕᐃᒪ ᐊᒥᓲᕙᓪᓚᐃᔪᓂ ᐃᙱᐅᓯᓕᐅᕋᔅᓴᓂ ᔭᒐᐃᖃᑦᑕᖅᓯᒪᓕᕋᒪ ᑎᑎᕋᑦᑕᐅᑎᒋᖃᑦᑕᕐᓇᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᖃᓄᖅ ᑭᐅᒋᐊᖓ ᓇᓗᒋᔭᕋ. ᓇᒥᑭᐊᖅ ᖃᐃ ᐊᓪᓚᕝᕕᒻᒥᓘᓐᓃᑦ ᓇᒥᑭᐊᖅ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕋᔭᖅᑐᖓ. ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᖅ. ᐃᕝᕕᓪᓗᖃᐃ ᓇᒥ. ᓱᕈᓯᐊᐲᖓᐃ, ᐋᑯᓘᕗᓯ. ᐃᒪᐃᑦᑐᖅ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᑦ ᐃᓕᑦᓯᓐᓂ ᐅᓂᒃᑲᐅᓯᖏᓐᓂ ᑐᓴᕈᒪᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᑦᓯ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᑦᓯᐊᖅ ᐃᓱᒪᒋᔭᑦᓯᓐᓂ ᑐᓴᕈᒪᑦᓯᐊᖅᑐᒍᑦ. ᐃᓛ, ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ, ᐃᒪᐃᑦᑐᖅ ᑐᕌᕈᑎᖃᕐᒥᔪᒍᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ, ᑕᕝᕙ ᑐᕌᕈᑎᕗᑦ: takuginai@inuitbroadcasting.ca. ᑕᕝᕙ ᑐᕌᕈᑎᕗᑦ. ᐃᓛ, ᑐᓴᕈᒪᑦᓯᐊᖅᑐᖓ ᐃᕝᕕᑦ ᐅᓂᒃᑲᐅᓯᕆᓂᐊᖅᑕᓯ. ᑕᑯᒋᓇᐃ. Hey! ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯᖓᐃ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, P.O. Box 700, Iqaluit, Nunavut, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯ ᐅᕗᖓ, takuginai@inuitbroadcasting.ca. ᐊᔪᙱᑯᓂ